Yɛkonle wɔ kɛkala, sɛ bɛ nye gua zo a, konle a sesebɛ, sesebɛ famu la, ɔ nee polisi ne mɔ ɛlɛko wɔ kɛkala. Bɛse bɛnnyia botale bɛnrɛmaa yɛ. Polisi ne mɔ ɛnnyia botale. Ɔde bɛnnyia botale. Na bɛse bɛnnyia botale. Yɛkonle wɔ Awulae Nɔgye ahenfie kɛkala. Sɛ bɛ nye gua zo a, konle yɛ ɛlɛsi kɛkala sesebɛ, sesebɛ kpalɛ kpalɛ. Wɔ bɛnwu a bɛ nye gua zo a. Yɛ konle kpalɛ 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 wɔ Awulae Nɔgye ahenfie kɛkala. Mɔɔ yɛkpondɛ mgbavolɛ mɔ fi a. Dɔzo bɛko fee. Polisi ne mɔ nee mgbavolɛ mɔ. Ɛkɔ ye konle sesebɛ, sesebɛ, sesebɛ. Mɔɔ kɛ sesebɛ bɛtu dɛ aduafulɛ sɛ mɔ a, bɛ nye gua zo bɛlɛti ya. Mɔɔ ɛlɛsi wɔ Bɛnyinli. Debie yɛ, bɛ nye gua zo bɛlɛnwu ye la. Mɔɔ ɛlɛkɔ zo la mɔ a. Anwo adwe ahenfie kɛ. Bɛ nee mgbavolɛ mɔ nee polisi ne mɔ. Petition mɔɔ bɛ nee la. Bɛse bɛnrɛmaa dolo, bɛnrɛmaa mgbavolɛ mɔ. Ɛnrɛmaa bɛ petition, ɛnrɛmaa Awulae Nɔgye. Ɛhye adi. Konle ɛhye mɔ a ɛlɛkɔ zo la. Mɔɔ bɛlɛnwu ye mɔ a. Konle mɔɔ ɛlɛkɔ zo wɔ Awulae Nɔgye ahenfie kɛ a. Konle mɔɔ ɛlɛkɔ zo la. Yɛ bɛ nye gua zo mɔɔ bɛlɛnwu biala. Sɛ bɛlɛnwu ye a, konle mɔɔ ɛlɛkɔ zo la. Konle ɛlɛkɔ zo la. Mɔɔ ɛlɛkɔ zo la mɔ a, konle mɔɔ ɛlɛkɔ zo la. Yɛ nee mɔɔ ɛlɛkɔ zo la. Yɛ nee ɛlɛkɔ zo. Yɛ ka da. Mɔɔ ɛlɛkɔ zo la bie. Mɔɔ ɛlɛkɔ zo la bie.